Otra vuelta, vamos. Otra vuelta, vamos. Uy, ay, ay, doctor. Presidente. Vamos, Santi, vamos. Cuidado, cuidado, cuidado. Doctor Enrique. Iza presidente, Iza presidente. Shinapacha Santa Bárbara llaktamanta karikunapash, warmikunapash tushunakupan, ari, Santa Ana raymita paktachikuymanta. ¡Que viva Santa Bárbara! ¡Que viva Santa Ana! ¡Pachakutik, viva! Shinapacha Santa Bárbara hatun kushikuywan tushupan. Ima llakikunapash anchurichun, nachu? Así se baila la comunidad Santa Bárbara de Cotacachi, con mucha alegría. Alli tushunki, alli tushunki. Churay, churay, churay. Churay, mashi, churay. ¡Viva Pachakutik! Iza presidente, Iza presidente. Iza presidente. Uy, ay, Pachakutik. Uy, ay, ay, Iza presidente. Uy, ay, ay, presidente. Ah, sí. Tushuy, tushuy, mashi. Tushuy, tushuy. Carmelina, tushuy, tushuy. Kumariku, tushunki, tushunki. ¡Viva Soledad! Rosa Elena. ¡Viva Carmico! Carmelina. Rosa Elena, ¡viva! Laurita. ¿Cómo se baila? Así es. ¡Que viva el gusto! ¡Que viva! ¡Viva Ernesto! ¡Viva, mashi! ¡Viva, mashi! Ñukanchik mashuti. Miguelito Almachi. ¡Viva Pachakutik! ¡Iza presidente! ¡Iza presidente! Leonidas Iza presidente. ¡Viva Santa Bárbara, mashi! ¡Viva! Ñukanchik Anthony. ¡Viva, mashi! ¡Viva Pachakutik! ¡Viva! Shinapacha hatun raymita paktachinakupan Santa Bárbara llakta. Así se baila la comunidad de Santa Bárbara, Cotacachi. ¡Que viva Santa Bárbara! ¡Que viva Santa Anita! ¡Vamos, se baila! ¡Vamos, se baila! Ñukanchik doctor Enrique. Iza presidente por esta vez, Iza a la segunda vuelta. ¡Viva Laurita! Enrique Sánchez, tushunki, tushunki. Iza presidente, vamos a la segunda vuelta. Una sola vuelta. Una sola vuelta. Rápido, rápido, rápido. Laurita. ¡Viva Soledad! Shinapacha Santa Bárbara llakta mashikuna tushupan. Tayta Pedrito. ¿Cómo se goza? ¡Que viva el que baila! ¡Viva, mashi! ¡Viva, tayta! ¡Viva! Ñukanchik mashikuna, Rosa Elena, ñukanchik mashi. Sí. Tayta España. Así es. Mama Carmen. ¡Viva! ¡Viva! Carmico. Oh, así nomás. Así nomás. Mashita tayta, Cushcagua. Enrique Sánchez. ¡Viva! ¡Iza presidente! ¡Iza presidente! Shinapacha hatun kushikuymanta Santa Bárbara tushuyta paktachipan. Shinapacha Santa Bárbara llaktamanta mashiyukkunaka kay Santa Anita nishkata kullkiwan Cotacachi apunchikpa wasipi sakishkamanta tikrarishpa kay shina tushuykunata paktachinakuparka. Yupaychanchik, yupaychanchik ñukanchikwan paktalla kapashkamanta. Kaymi kaparka Runa Llaktakunapa Kawsay. Kaypi rikushpaka Santa Bárbara llakta. Kikinkunata yanapak Rafael Pérez Anrango ña anchuripani. Allikuman yallipankichik. Rafael Pérez Anrango. Amigos, amigas, queremos agradecer por haber acompañado. Esto fue Runa Llaktakunapa Kawsay, la vida de las comunidades. En este caso, la comunidad de Santa Bárbara de Cotacachi. Me despido deseándoles que pase muy bien. Rafael Pérez Anrango, su servidor.